Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, в воню, еже прием в пренебесный жертвенник, возниспосли нам благодать Пресвятого Твоего Духа. Слава Святей, Единосущней, и Животворящей, и Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве Богу нашему. Приидите, поклонимся и припадем к Нему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и велелепоту облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню, творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится во век века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом Господине и Отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве... Сами себе и друг друга, весь живот Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блажен муж и жена, насловит на честь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, блаженнейший, надеющийся на Него. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господне, спасение на людях Твоих, благословение Твое. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое Царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе. Услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Вечернюю песнь и словесную службу Тебе, Христе, приносим, яко благоволил еси помиловати нас воскресением. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси ми. Господи, Господи, не отвержи нас от Твоего лица, но благоволи помиловати нас воскресением. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Радуйся, Сионе святый, мати церквей, Божие жилище, ты бо приял еси первый оставление грехов воскресением. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Еже от Бога Отца Слово прежде век рождшееся, в последняя же времена тоежде от Неискусобрачныя воплощшееся волею, распятие смертное претерпе, и древле умерщвленнаго человека спасе Своим воскресением. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Терпяще настоящая доблественне, радующеся надеемыми, друг ко другу глаголаху святии мученицы: не бо риз совлачимся, но ветхаго человека отлагаем. Люта зима, но сладкий рай, болезнен лед, но сладко восприятие. Не уклонимся убо, о воини, мало претерпим, да венцы последними увязем от Христа Бога и Спаса душ наших. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Мещуще одеяния вся, входяще без трепета во езеро, друг ко другу глаголаху святии мученицы: за рай, егоже погубихом, риз тленных днесь не пощадим, змия ради иногда тлетворно облечени бывше, совлецемся ныне за всех воскресение, пренебрежим лед растающийся, и плоть возненавидим, да венцы последними увязем от Христа Бога и Спаса душ наших. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Видяще яко наслаждения муки, текуще ко езеру студеному, яко к теплоте, глаголаху святии мученицы: не устрашимся часа зимнаго, да страшныя геенны огня убежим, сожжена буди нога, да ликовствует вечно, рука же отъемлема, да воздеется ко Господу, и не пощадим естества умирающаго, изволим смерть, да венцы победными увязем от Христа Бога и Спаса душ наших. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Мещуще одеяния вся, входяще без трепета во езеро, друг ко другу глаголаху святии мученицы: за рай, егоже погубихом, риз тленных днесь не пощадим, змия ради тлетворно облечени бывше, совлецемся ныне за всех воскресение, пренебрежим лед растающийся, и плоть возненавидим, да венцы победными увязем от Христа Бога и Спаса душ наших. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Видяще яко наслаждения муки, текуще ко езеру студеному, яко к теплоте, глаголаху святии Мученицы, не устрашимся часа зимного, да страшныя геенны огня убежим, сожжена буде нога, да ликовствует вечно, рука же отъемлема, да воздеется ко Господу, и не пощадим естества умирающего, изволим смерть, да венцы победными увяземся от Христа Бога и Спаса душ наших. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Терпяще настоящая доблественне, радующеся надеемыми, друг ко другу глаголаху святии мученицы: но ветхого человека отлагаем, люта зима, но сладок рай, болезнен лед, но сладко восприятие, не уклонимся убо, о воини, мало претерпим, да венцы победными увяземся Христа Бога и Спаса душ наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Царь Небесный за человеколюбие на земли явися и с человеки поживе, от Девы бо Чистыя плоть приемый, из Нея прошедый с восприятием, един есть сугуб естеством, но не ипостасию, темже совершенна Того Бога и совершенна человека воистину проповедающе, исповедуем Христа Бога нашего, Егоже моли, Мати Безневестная, помиловатися душам нашим. Премудрость, прости. Свете тихий святыя славы, бессмертного Отца Небесного, Святого Блаженного, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен шестый: Господь воцарися, в лепоту облечеся. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Облечеся Господь в силу и препоясася. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Ибо утверди вселенную, яже не подвижится. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в долготу дний. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Господь воцарися, в лепоту облечеся. Премудрость. Пророчества Исаиина чтение. Вонмем. Тако глаголет Господь: вси языцы собрашася вкупе, соберутся князи от них, кто возвестит сия в них, или яже от начала кто слышана сотворит вам? Да приведут свидетели своя, оправдятся, и да услышат, и да рекут истину. Будите Ми свидетели, Аз свидетель, глаголет Господь Бог, и отрок, егоже избрах, да познаете и веруете Ми, и разумеете, яко Аз есмь, прежде Мене не бысть ин бог, и по Мне не будет. Аз есмь Бог, и несть разве Мене спасаяй. Аз возвестих и спасох, уничижих, и не бе в вас чуждий. Вы Мне свидетели, Аз Господь Бог, и еще от начала Аз есмь, и несть от рук Моих избавляяй, сотворю, и кто отвратит то? Сице глаголет Господь Бог, избавляяй вас, Святый Израилев. Премудрость. Премудрости Соломони чтение. Вонмем. Праведных души в руце Божией, не прикоснется их мука, непщевани быша во очесех безумных умрети, и вменися озлобление исход их, и еже от нас шествие сокрушение, они же суть в мире, ибо пред лицем человеческим аще и муку примут, упование их бессмертия исполнено. И вмале наказани бывше, великими благодетельствовани будут, яко Бог искуси я, и обрете их достойны Себе, яко злато в горниле искуси я, яко всеплодие жертвенное прият их, и во время посещения их воссияют, и яко искры по стеблию потекут, Судят языком и обладают людьми, и воцарится Господь в них во веки. Надеющиися Нань разумеют истину, и вернии в любви пребудут Ему, яко благодать и милость в преподобных Его и посещение во избранных Его. Премудрость. Премудрости Соломони чтение. Вонмем. Праведницы во веки живут, и в Господе мзда их, и попечение их у Вышняго. Сего ради приимут царствие благолепия и венец доброты от руки Господни, зане десницею покрыет я и мышцею защитит их. Приимет всеоружие рвение Свое и вооружит тварь в месть врагом, облечется в броня правды, возложит шлем суд нелицемерен, приимет щит непобедимый преподобие, поострит же напрасный гнев во оружие, споборет же с Ним мир на безумныя. Пойдут праволучныя стрелы молниины, и яко от благокругла лука облаков на намерение полетят, и от каменометныя ярости исполнь падут грады, вознегодует на них вода морская, реки же потопят я нагло, сопротив станет им дух силы, яко вихрь развеет их, и опустошит всю землю беззаконие, злодейство отвратит престолы сильных. Слышите убо, царие, и разумейте, навыкните, судии концев земли, внушите, держащии множества и гордящиися о народех язык, яко дана есть от Господа держава вам и сила Вышняго. Вси от всея души, от всего помышления нашего рцем. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй. Еще молимся о блаженных приснопамятных создателех святаго храма сего и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии и прихожан святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дела рук Твоих не презри, Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Кирие элейсон. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Кирие элейсон. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Παράσχου, Κύριε. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Παράσχου, Κύριε. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Παράσχου, Κύριε. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Παράσχου, Κύριε. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Παράσχου, Κύριε. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, и добраго ответа на Страшнем Судищи Христове просим. Παράσχου, Κύριε. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Секирия. Яко благ и человеколюбец Бог, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви приклоните. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословена и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь яко воистину священновещанный глагол Давидов конец прият, се бо яве пречистых Твоих поклоняемся подножию, и на сень крилу Твоею надеющеся, Всещедрый, вопием Ти: да знаменается на нас свет лица Твоего, православных людей Твоих рог вознеси честнаго Креста Твоего воздвижением, Христе Многомилостиве. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, возвыси рог христиан православных и низпосли на ны милости Твоя богатыя. Апостола Андрея Первозванного, иже во святых отец наших и вселенских великих учителей и святителей Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского, чудотворца, иже во святых отца нашего Спиридона, епископа Тримифунтского, чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, святых равноапостольных великого князя Владимира и великия княгини Ольги, иже во святых отец наших святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителей всея Руси Петра, Алексия, Ионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена и Тихона, митрополитов и всея Руси Филарета, Иннокентия и Макария, святителей, святых славных добропобедных мучеников, новомучеников, исповедников русских, Владимира, митрополита Киевского, Вениамина, митрополита Петроградского, Петра, митрополита Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых и царственных страстотерпец, преподобномучениц великия княгини Елисаветы и инокини Варвары, преподобных богоносных отец наших, преподобных отец, и святых и праведных Иоанна Кронштадтского, и святителя Алексея, и святых блаженных Ксении и Матроны, и святых и праведных богоотец Иоакима и Анны, и святых 40 мучеников, в Севастийском езере мучившихся, Кириона, Кандида, Домна, Исихия, Ираклия, Смарагда, и Приска, Феодула, и Кирилла, Ксамедиона, Николая, Валерия, Филоктимона, Севериана, Худиона, Мелитона и Аглаия, и преподобного Иоанна Лествичника, егоже память совершаем, священномученика Климента Римского, священномученика Федора Александрийского, преподобного Алексея Карпаторусского, преподобного Иова Угольского и всех карпаторусских святых, и всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, и о всем во Христе братстве нашем, и о всякой души христианской, скорбящей же и озлобленней, милости Божия и помощи требующей, о покровении града сего и живущих в нем, о мире и состоянии всего мира, о благостоянии святых Божиих церквей, о спасении и помощи со тщанием и страхом Божиим труждающихся и служащих отец и братий наших, оставльшихся и во отшествии сущих, о исцелении в немощех лежащих, о успении, ослабе, блаженной памяти, о оставлении грехов всех прежде отшедших отец и братий наших, зде лежащих и повсюду православных, о избавлении плененных и о братиях наших, во службах сущих, и о всех служащих и служивших во святем храме сем, рцем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже сохранитися граду сему, и святому храму сему, и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников, междоусобныя брани, о еже милостиву, благоуветливу быти благому человеколюбивому Богу нашему, отвратити всякий гнев на ны движимый, и избавити ны от належащаго праведнаго Своего прещения, и помиловати ны. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, еже услышати Господу Богу глас моления нас, грешных, и помиловати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших, и помилуй ны. Милостив бо человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Владыко многомилостиве, Господи Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательствы честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи, Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, иже во святых отец наших, вселенских великих учителей и святителей Василия Великаго, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийскаго, чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, святых равноапостольных великаго князя Владимира, великой княгини Ольги, иже во святых отец наших, святителя Михаила, митрополита Киевскаго, первосвятителей всея Руси Петра, Алексия, Ионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена и Тихона, митрополитов Филарета, Иннокентия и Макария, новомучеников и исповедников русских, Владимира, митрополита Киевскаго, Вениамина Петроградскаго, Петра Крутицкаго, Илариона, архиепископа Верейскаго, святых царственных страстотерпец, преподобномучениц великой княгини Елисаветы, инокини Варвары, преподобных отец наших старцев Оптинских, святых праведных Иоанна Кронштадтскаго, святителя Алексия, святых блаженных Ксении и Матроны, святых и праведных богоотец Иоакима и Анны, и святых мучеников 40 Севастийских, ихже и память совершаем, и преподобнаго Алексия Карпаторусскаго, исповедника, Иова Угольскаго, и преподобнаго Иоанна Лествичника, ихже и память совершаем, и всех святых Твоих, благоприятну сотвори молитву нашу, даруй нам оставление прегрешений наших, покрый нас кровом крилу Твоею, отжени от нас всякаго врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наша, яко благ и человеколюбец. Аминь. Вышел еси на крест, Иисусе, снисшедись небесе, пришел еси нас меньшего Тебе смертный, сущий во тьме свет истины, павший вос-, воскресение, просвещение и спасе наш, слава Тебе. Господь, воцарися в лепоту облечеся, Христа славослови воскресшего из мертвых, душу бо и тело прием, страсти обоюду отсече, пречисти убо души во отсошедшей, Его же и плены. Во гробе же истления не види святое тело Избавителя душ наших. Ибо утвердив вселенную, яже не подвижится. Псалмы и песни славословим Христе, от мертвых Твое воскресение, им же нас освободил из мучительства адова, и яко Бог даровал жизнь вечную и великую милость. Дому Твоему подобает святыня, Господи, в долготу дни. О, Владыко, всех непостижиме, Творче небесе и земли, крестом пострадавший, мне бесстрастие источил еси, погребение же прием, и воскрес во славе, со воскресил еси Адама рукою всесильною, слава Твоему тридневному восстанию, и же даровал еси нам жизнь вечную, и очищение грехов, яко едим благоутробен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В песнопениях восхвалим, вернии, страстотерпцы 40 мучеников, и к ним благословенно возопием, глаголюще: радуйся, страдальцы Христовы, Боже, помощь для, Ираклие, Домне и Евникие, Уале и Вивиане, Клавдие и Приске. Радуйся, Феофиле, Евстихие, Иоанне, Ксанфие, Юлиане, Сиане, Кирие, Ангие, Аетие, Флавие. Радуйтеся, Акакие, Евдикие, Лисимахе, Александре, Илие, Горгоние, Феофиле, Дометиане, божественный Гаие и Горгоние. Радуйтеся, Евтихие и Афанасие, Кирилле и Сакердоне, Николае и Валерие, Филоктиме, Севериане и Худие, яко имуще дерзновение ко Христу Богу нашему, мученицы честнии, Того прилежно молите спастися верою совершающим честную память твою. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Творец и Избавитель мой, Пречистая, Христос Господь, из Тебе ложесн прошед, во мя оболкийся, первыя клятвы Адама свободи. Темже Ти, Всечистая, яко Божией Матери же и Деве воистину немолчно: радуйся, ангельски, радуйся, Владычице, предстательство и покрове и спасение душ наших. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марие, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, благословивый пять хлебов и 5000 насытивый, Сам благослови и хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во всем мире Твоем и во всем храме сем, а вкушающия от них верныя освяти. Яко Ты еси благословляяй и освящаяй всяческая, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Ти Отцем, всесвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время, вину хвалою гости Твои. О Господе, похвалится душа моя, да услышит род сей и возвеселятся. Возвеличится со мною, и вознесет меня в купе. Взыщи Господа и услыши мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступи к Нему и просвети вся, и лица ваши не постыдятся. Сын нищего возглавил Господь, услыши и от всех скорбей его спасет. О, полчища ангел Господь, и вред боящийся его избавит. Густи и видите, яко благ Господь, блажен муж, сего уповает на. Бойтесь Господа все святые его, яко не слишком боящимся его, бывать и обнищавший каша. Искающие же Господа не лишатся всякого блага. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Вышнему Богу и на земле мир. Человецы благоволение. Слава Вышнему Богу и на земле мир. Человецы благоволение. Слава Вышнему Богу и на земле мир. Человецы благоволение. Господи, устни мои, отверзишь и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, устни мои, отверзишь и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, что ся умножиша стужающии ми? Мнози востают на мя, мнози глаголют души моей: несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, заступник мой еси, слава моя и возносяй главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующия ми всуе, зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, и на людех Твоих благословение Твое. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене, яко стрелы Твоя унзоша во мне, и утвердил еси на мне руку Твою. Несть исцеления в плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира в костех моих от лица грех моих. Яко беззакония моя превзыдоша главу мою, яко бремя тяжкое отяготеша на мне. Возсмердеша и согниша раны моя от лица безумия моего. Пострадах и слякохся до конца, весь день сетуя хождах. Яко лядвия моя наполнишася поруганий, и несть исцеления в плоти моей. Озлоблен бых и смирихся до зела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желание мое, и воздыхание мое от Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави мя сила моя, и свет очию моею, и той несть со мною. Друзи мои и искреннии мои прямо мне приближишася и сташа, и ближнии мои отдалече мене сташа, и нуждахуся ищущии душу мою, и ищущии злая мне глаголаху суетная, и льстивным весь день поучахуся. Аз же яко глух не слышах, и яко нем не отверзаяй уст своих. И бых яко человек не слышай и не имый во устех своих обличения. Яко на Тя, Господи, уповах, Ты услышиши, Господи Боже мой. Яко рех: да не когда порадуют ми ся врази мои, и внегда подвижатися ногам моим, на мя велеречеваша. Яко аз на раны готов, и болезнь моя предо мною есть выну. Яко беззаконие мое аз возвещу, попекуся о гресе моем. Врази же мои живут и укрепишася паче мене, и умножишася ненавидящии мя без правды. Воздающии ми злая воз благая оболгаху мя, зане гонях благостыню. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Вонми в помощь мою, Господи спасения моего. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене. Вонми в помощь мою, Господи спасения моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренюю, возжада Тебе душа моя, коль множицею Тебе плоть моя, в земли пусте и непроходне и безводне. Тако во святем явихся Тебе, видети силу Твою и славу Твою. Яко лучши милость Твоя паче живот, устне мои похвалите Тя. Тако благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем воздежу руце мои. Яко тука и масти да исполнится душа моя, и устнама радости восхвалят Тя уста моя. Аще поминах Тя на постели моей, на утренних поучахся в Тя, яко был еси помощник мой, и в крове крилу Твоею возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Тии же всуе искаша душу мою, внидут в преисподняя земли, предадятся в руки оружия, части лисовом будут. Царь же возвеселится о Бозе, похвалится всяк кленыйся Им, яко заградишася уста глаголющих неправедная. На утренних поучахся в Тя, яко был еси помощник, и в крове крилу Твоею возрадуюся. Прильпе душа моя по Тебе, мене же прият десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже спасения моего, во дни воззвах и в нощи пред Тобою. Да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися. Привменен бых с низходящими в ров, бых яко человек без помощи, в мертвых свободь, яко язвеннии, спящии во гробе, ихже не помянул еси ктому, и тии от руки Твоея отриновени быша. Положиша мя в рове преисподнем, в темных и сени смертней. На мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навел еси на мя. Удалил еси знаемых моих от мене, положиша мя мерзость себе, предан бых и не исхождах. Очи мои изнемогосте от нищеты, воззвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руце мои. Еда мертвыми твориши чудеса? Или врачеве воскресят, и исповедятся Тебе? Еда повесть кто во гробе милость Твою, и истину Твою в погибели? Еда познана будут во тьме чудеса Твоя, и правда Твоя в земли забвенней? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утро молитва моя предварит Тя. Вскую, Господи, отрееши душу мою, отвращаеши лице Твое от мене? Нищ есмь аз, и в трудех от юности моея, вознес же ся, смирихся и изнемогох. На мне преидоша гневи Твои, устрашения Твоя возмутиша мя. Обыдоша мя яко вода, весь день одержаша мя вкупе. Удалил еси от мене друга и искренняго, и знаемых моих от страстей. Господи Боже спасения моего, во дни воззвах, и в нощи пред Тобою. Да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя. Творяй милостыни Господь, и судьбу всем обидимым. Сказа пути Своя Моисеови, сыновом Израилевым хотения Своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Не до конца прогневается, ниже во век враждует, не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли, утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоят востоцы от запад, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыны, ущедри Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмы. Человек, яко трава дние его, яко цвет сельный, тако отцветет, яко дух пройде в нем, и не будет, и не познает ктому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его, и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготова престол Свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию, творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычествия Его, благослови, душе моя, Господа. На всяком месте владычествия Его, благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твоей. Услыши мя в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвыя века. И уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная Тебе. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой. Не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя, правдою Твоею изведеши от печали душу мою. И милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и о спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глас восьмый. Бог Господь и явися нам, благословен во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Явися нам, благословен во имя Господне. Но жив буду и повем дела Господня. Господи, явися нам, благословен во имя Господне. От Господа бысть сие, и есть дивно во очесех наших. Господи, явися нам, благословен во имя Господне. С высоты снишел еси благоутробне, погребение принял тридневное, да нас освободишь от страстей, животе и воскресение наше, Господи, слава Тебе. С высоты снишел еси благоутробне, погребение принял еси тридневное, да нас освободишь от страстей, животе и воскресение наше, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, страстотерпцы, все честные воины Христовы четыре десятых, твердые одружницы, сквозь огонь и воду пройдусе, и ангелов сражение бесте, с ними же молитесь Христу и же верую восхваляющих вас. Слава созидавшему крепость, слава венчавшую вас, слава обладающему вами всеми вселенными. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Гавриил, увенчавший тебя, Дева, радуйся, со гласом воплощаемся, Владыка, Тебе с этим кивочек, яко же рече праведный Давид, явилась и сошедшая небес, помаси всех святителя Твоего. Слава свежемуся в Тебя, слава пришедшему из Тебе, слава освободившего нас Рождеством Твоим. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, Твое Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресл еси от мертвых, Животе всех, и Ангел светел женам вопияше: престаните от слез, апостолом благовестите, возопийте поюще, яко воскресе Христос Господь, благоволивый спасти, яко Бог, род человеческий. Хвалите имя Господне, хвалите рабы Господа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословен еси Господь, Сиона, живи в Иерусалиме. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Исповедайтеся Господеві, яко благ, яко велик милость Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному, яко велик милость Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Величає сто тридцать четыре десять. Иштин честная страдания ваша, я же за Христа претерпи. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Ангельский собор, удивися, зря Ты был мертвых менешася, смертную же спаси грехов разориша, и собою Адама возвыша, и от ада вся освобожа. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Почту мира с милостивыми слезами, о ученицы, растворяете, блистаешься в гробе, ангел, мироносица, вещаше, видите в гробе, уразумейте спас Бог воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Зило рано, мироносице, течаку, по гробу Твоему рыдающая, но престак ангелы рече, рыдание время престанет, плачете, воскресение же апостолом ците. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Мироносицы, жены, с мира пришедшие ко гробу Твоему, спасе рыдаку, ангел житным рече глаголя, что смертными живого помышляете, яко Бог, Бог воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сыну и Святому Духу, Святой Троице, во едином существе, серафимы зовущие, свят, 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 свят еси, Господи, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Жизнь дал срочи, греха дева Адама избавила еси, радуйся, Еве, печали место подала еси, паче же от жизни сей направи, из Тебе воплотився Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благословися имя Твое, прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мироносицы, Жизнодавца предстояще гробу, искаху в мертвых Безсмертнаго, и радость благовещения от ангела приемше, апостолом возвещаху, яко воскресе Христос Бог, подаяй мирови велию милость. От юности моея враг мя искушает, сластьми палит мя, аз же надеяся на Тя, Господи, побеждаю сего. Ненавидящии Сиона да будут убо прежде исторжения яко трава, ссечет бо Христос выя их усечением мук. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом еже жити всяческим, Свет от Света, Бог велик, со Отцем поем Ему и с Словом. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас осмый: Воцарится Господь во век, Бог твой, Сионе, Воцарится Господь вовек, Бог твой Сионе, в роды род. Бог твой Сионе, в роды род. Душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем. Воцарится Господь вовек, Бог твой Сионе, в роды род. Бог твой Сионе, в роды род. Воцарится Господь во век. Бог твой Сионе, в роды род. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Сподобитися нам слышания святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святое Евангелие. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Во время оно Мария стояше у гроба вне плачущи, якоже плакашеся, приниче во гроб, увидела двух ангелов в белых ризах сидящих, единаго у главы, единаго у ног, идеже бе лежало тело Иисусово. И глаголаста ей они: «Жено, что плачешь?» Глагола ему: «Яко взяша Господа моего, не вем, где положиша Его». И сия рекши, обратися вспять и увидела Иисуса стояща, но не ведяше, яко Иисус есть. Глагола ей Иисус: «Жено, что плачеши, кого ищеши?» Она же, мнящи, яко вертоградарь есть, глагола Ему: «Господи, аще ты еси взял Его, повеждь ми, где еси положил Его, аз возьму Его». Глагола ей Иисус: «Марие!» Она же, обращшися, глагола Ему: «Раввуни», еже глаголется: «Учителю». Глагола Иисус: «Не прикасайся Мне, не у бо взыдох ко Отцу Моему. Иди же бо к братии Моей и рцы им: восхожду ко Отцу Моему и Отцу вашему, Богу Моему, Богу вашему». Прииде же Мария Магдалина, расповедающи учеником, яко виде Господа, и сия рече ей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, придите все верные, поклонимся святому Христову воскресению. Всем попридя Христом радость всему миру, всегда благословящего Господа, во имя воскресения Его, Распятие Его претерпев, смертью смерть разрушив. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих, победиши, внегда судити. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, очищуся, омыеши мя, паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих, вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, нечестивии обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение, всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Покаяние отверзи мне, жизнь доче, утреннюю воду мой, ко храму святому Твоему. Храм носяй телесный весь осквернен, но яко щедр очисти благоутробною Твоею милостию. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На спасения стези настави мя, Богородице, студными бо окалях душу грехми, и в лености все житие мое иждих, но Твоими молитвами избави мя от всякия нечистоты. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Множества содеянных мною лютых помышляя окаянный, трепещу страшного дне судного, но надеяся на милость благоутробия Твоего, яко Давид вопию Ти: помилуй мя, Боже, по велицей Твоей милости. Милостию, щедротами и человеколюбием Единородного Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Мы вышли у славу воскресного дня и великого праздника 40 мучеников. Если в Евангелии воскресному сообщается, що Господь по воскресенню явився жінкам, і нині говорить Марії Магдалині, що на початку вона його не впізнала, но пізніше він відкрився їй голосом, впізнала голос. Тогда почувствовалася та нова, новозавітна радость. Єсли Христос воскрес із мертвих, пише апостол Павел, то радость наша безмежна. Христос знищив великого монстра гріха. Принципіальна різниця між православієм, де іде, як у спортсменів, котрі готуються до Олімпійських ігор, день у день, молитвы, пост, поклоны, строгое отношение к канонам, уважение к юлианскому календарю и бережное отношение к великому библиотечному фонду, имя которому восточный православный обряд, наполненный школами, текстами. І ету радость формує наша віра, невзирая на то, що цей світ може не розуміти, що ми происходимо. У других конфесіях релігійних тоже готуються до Олімпійських ігор, нібито. Но вдруг виясняється, що вони пост не держать, а їм міняти календарі, як міняють на торговиці люди коні. Для них не є святості, котра би заставила їх потерпіти краще, чим вдруг нападати на других. І кожний день люди, облечені ризами церковними, часто бувають носителі лжи. І весь народ видить неправду, кажуть, а вони ся не ганьблять. Почему? Давно втратили віру в Бога. Все, крапка. Вот почему 40 мучеників, ну, вони тоже образец. Ведь вони тоже могли собі спокійненько тайно вірувати, но вдруг прийшов приказ. На одній половині імперії уже рівноапостольний Константин об'явив, що християнство вже не може бути переслідуваноє. То на другій половині іще сатаніст-правитель організовує гонення. І от в Севастії 40 солдатів, котрі були християни, вдруг їх начинають заставляти одказатися од Христа. І вони всі одказалися. Їх тиждень держали в тюрмі, потом роблять над ними суд. Для чого воїнів судити у час, коли їх треба готовити, тренірувати для захисту країни? А безбожникам не нужен захист країни. Єсли вони організовують войну протів воїнів, і мало того, що і начинають їх нищити, то стало ясно, що в любі часи, там, де правитель безбожний, ніхто не поважає ні солдата, ні християнина. Просто велику честь мають люди нечесні, котрі прислужники і безбожники. Удивительна річ, що 40 мучеників уже в тюрмі чули голос. Той, хто притерпівся до кінця, тот спасеться. Кріпіться, держіться. Ясно, що безбожники могли спокійно, без всякого суда, побити мечом, усічи всіх. Ні. Безбожники — то особлива каста людей, котрі під видом наукового атеїзму організували совєтські концлагеря. Під видом того же атеїзму австрійці нагнали під 100 тисяч русинов Карпатської Руси у концлагерь. То був перший концлагерь смерти. І хто його зробив? Європейці, високої степені австрійці. І говорять так, що перші концлагеря смерти протів православних русинов уже ізучав тоді будущий страшний сатаніст Адольф. Він видів, кажуть, що його отець був тоже причасний до організації австрійських концлагерів. Но потом він організує, потом совєтські концлагеря. В результаті світ показав своїм безбожим, научним атеїзмом, кроме концлагерів, вони нічого не знають робити. Вони не знають поважати людей. Вони елементарно не научилися уважати релігійне право чоловіка. Єсли чоловік сказав: «Я віруючий», вступає в силу закон, по котрому він має право, даже єсли він щось заблуждається, або з точки зору атеїста він отсталий, темний. Но єсли чоловік вибирає путь бути невіруючим, я вспоминав совєтські закони. Там було написано таке в Конституції: кожен чоловік має право мати любу релігію, або, казало би ся, не мати ніякої. Ні, там добавлено: або вести атеїстичну пропаганду. Релігійну пропаганду не мож вести, а атеїстичну мож. Ціла державна машина, так як будто би обезуміли, виділялися мільярди доларів на той час, великі гроші на атеїстичну роботу. Сотні тисяч активістів, лекцій, випущалися мільярди книжок. Все ето впусту йшло, но з одною ціллю — зробити людей невіруючими. І в тот час же, в совєтське время, можна було чоловіка судити за віру і просто, аби ніхто не видів. Ні. Сатаністи і в то время хотіли судити, показати, що є суд. Да, вони судять. І в результаті надсміялися над людьми. Коли судили наших православних русинов на Мараморош-Сигетському процесі, то австрійсько-мадярська ота влада і суди тоже ведь розуміли, що хоч як не можеш судити людей, треба показати. І Європа все показувала, що вона Європа. А що показала? Адвокати показали безумство прокурорів і суддів. А ви думаєте, прокурори і судді ганьбилися? Ніколи. Просто вони, як поставлені палачі, їм приказали, і вони судили. І засудили всіх наших людей. За що? За православіє. Но оскільки не можеш судити за православіє, тогда за що? А вони всі шпіони руського царя Ніколая. Пройшло 100 років, знову судять християн, і знову опять та пісня примітивна, безбожницька. Православні канонічної церкви — вороги країни. Їм не можна пользуватися правами. Що ми видиме? 40 мучеників то же самоє сказали тому начальникові: «Ти даже не смієш нам руки в'язати. Ми воїни, ми маємо свій статус. Да, одні язичники, другі безбожники, треті християни, но всі разом ми організована армія. Ми захищаємо». Що повідять тодішні судді? Нам не цікава ні країна, ні захист. Кланяйтеся сатані, кланяйтеся ідолам. Не хочете? І заганяють усіх у морозне озеро. Ми не думаємо, що Севастійське озеро було єдинственне. Просто в історії церкви воно зафіксовано доказами і протоколами. Но ведь і в нас в Закарпатті є протокол мученичества ізянських дів. В нашому там коридорі є велика ікона, де ізянські діви, серед них знаменита, як би сказав, тот час одна з таких ведущих, Юліана Прокоп, котра потом стане у монашестві Параскева, а вже в схимі Ніна, показали приклад. Прийшов уніатський священник з листом великим, йому треба, аби відказалися від православія. О, як вони не хочуть ту історію помнити. Ну, дівчатка відказалися, тоді їх всіх заганяють в ледяну воду. І так їх держали в воді, а потом їх і збили так, що Параскева, тогда Юліана ще Прокоп, була єлі жива, єлі вернули її до життя. Уже думали, що мертва, прикинули її там землею, але увиділи, що руки двигаються, пальчики, і спасли її. Юліана Прокоп, вона также була учасниця Мараморош-Сигетського процесу. Там судили, там був ще один Кирил Прокоп. То ізяни тогда показали образець віри православної, як і нині показали. Як щось треба, село ся організовує донині бистро і оперативно. Но важно розуміти, веде ілі движе людьми віра в Бога. Господи, в недільку, коли ми читаємо Євангеліє воскресне, благослови нам, щоб ми чули голос Ісуса, сказаний Марії Магдалині. Іди скажи ученикам, що воскресіння произошло. І так жінки стали проповідницями воскресіння. А 40 мучеників для нас ведь тоже образець. Можна бути воїном, а можна бути просто рахуватися воїном. Но ми воїни Христові. І сьогодні й нас, православних в Україні, загнали у ледяну воду. Яку? Ледяну воду обмана в газетах, журналах і в телевізорі. Неправда протів нас так настілько холодна, ложь і обман протів нас такий ледяний. А ми помниме слова, котрі були сказані Господом мученикам: «Претерпівий до кінця, тот ся спасе». Боже, убережи нас в єдинстві з канонічною церквою, бо, маючи такі образи для подражання, ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з 40 мучениками і наслідники вічного, благодатного, теплого, мирного Царства Божого. Амінь. Христос посреді нас. Слава, Господи, святому Воскресению Твоему. Колесница фараона погрузи чудотворяй иногда Моисейский жезл, крестообразно поразив и разделив море, Израиля же беглеца, пешеходца спасе, песнь Богови воспевающа. Слава, Господи, святому Воскресению Твоему. Всесильному Христову Божеству како не дивимся? От страстей убо всем верным безстрастие и нетление точащу, от ребра же святаго источник безсмертия искапающу, и живот из гроба присносущный. Яко боголепный женам ангел ныне явися, светлыя нося образы естественныя невещественныя чистоты, зраком же возвещая свет воскресения, зовый: воскресе Господь. Слава, Господи, Честному Кресту Твоему и Воскресению. Взяшася врата болезненная, и ужасошася вратницы адовы, зряще же в преисподнейшая сошедшаго, Иже на высоте всех превыше естества. Слава, Господи, Честному Кресту Твоему и Воскресению. Удивишася чини ангельстии, зряще на престоле посаждено Отчи отпадшее естество человеческое, затворенное в преисподней земли. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пречистая Богородице, воплощшееся присносущное пребожественное Слово паче естества рождши, поем Тя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Грозд Тя живоносен, всемирнаго искапающ сладость спасения, Дева, Христе, роди. Пресвятая Богородице, спаси нас. Род Адамов, к еже паче ума блаженству Тобою возведенный, Богородице, достойно славит Тя. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Боговенчанный полк пою мучеников Христовых богодохновенными песньми, 40-летнюю память светло торжествуя, яко прославися. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Кто изрещи Твое по достоинству может паче слова зачатие? Бога бо родила еси плотию, Пречистая, нам явльшагося Спаса всех нас. Отверзу уста моя, и наполнятся Духа, и слово отрыгну Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою радуйся Тая чудеса. Утвердяй начале небеса разум, и землю на водах основавы, на камени Христе заповедей Твоих, утверди, яко не свет паче Тебе, единый человек, о Отче. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. Осуждена бывша Адама вкушением греха, плоти Твоея спасительною страстию оправдал еси, Христе, Сам бо неповинен смертнаго искуса был еси, Безгрешне. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. Воскресения свет возсия сущим во тьме и сени смертней седящим Бог мой Иисус, и Своим Божеством крепкаго связав, сего сосуды расхитил есть. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. Отвергшагося прежде заповеди, Господи, изриновена мя от Тебе сотворил еси, в негоже вообразився, послушанию же навык, Себе паки наздал еси распятием. Слава, Господи, честному Твоему Кресту и воскресению. Премудростию вся проуведевый, Господи, и разумом Твоим водрузивый преисподняя, не не сподобил еси снизхождением Твоим, Слове Божий, воскресити еже по образу Твоему. Пресвятая Богородице, спаси нас. Даждь нам помощь Твоими молитвами, Всечистая, прилоги отражающи лютых обстояний. Пресвятая Богородице, спаси нас. Еве праматери Ты исправление была еси, Начальника жизни мирови Христа, Богородице, рождши. Пресвятая Богородице, спаси нас. Препояши мя силою, Всечистая, Яже воистинну Бога рождши плотию, Отчую ипостасную Силу. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Воинство и жизнь, и красоту телесе, и богатство пренебрегше, благославнии 40, Христа вместо всех наследоваша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Без семене во утробе Бога зачала еси и рождши несказанно воплощшася, на Негоже зрети не смеют, Чистая, небесныя силы, Приснодево. Твоя пресла славце, Богородице, живый независный источнике, и к себе совокушая духовно утверди божественной Твоей славе, венцем славы сподоби. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господь. Ты еси Бог наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Все воинство мира оставльше, на небесех Владыце прилепистеся, страстотерпцы Господни 40, сквозе огнь и воду прошедше, блаженнии, достойно восприясте славу с небес и венцев множество. На престоле неприступнем седящему, простершему небо яко кожу, и землю утвердившему, и собравшему воды в сонмы их, вся от не сущих сотворившему быти, и всем подающему дыхание и живот, приемлющему от ангелов пение и от ангел поклонение, и от всех славословимому Христу Вседержителю, Зиждителю и Богу нашему припадаю недостойный, принося мое моление, слова благодати прошу, да возмогу благочестно воспети и аз святыя, яже Сам показал победители, даровав им славу с небесе и венцев множество. Услыши, Господи, смотрение Твоего таинства, разуми дела Твоя и прослави Твое божество. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Ты врага суща мя зело возлюбил еси, Ты истощанием страстным сошел еси на землю, Благоутробне Спасе, последняго моего досаждения не отвергся, и пребыв на высоте пречистыя Твоея славы, прежде безчествованнаго прославил еси. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Кто зря, Владыко, ныне не ужасается, страстию смерть разрушаему, крестом бежащее тление и смертию ад богатства истощаваемый божественною силою Тебе распятаго? Чудно дело, Человеколюбче. Слава, Господи, честному Твоему кресту и воскресению. На кресте Тя пригвоздиша законопреступных дети, Христе Боже, имже спасл еси, яко благоутробен, славящия Твоя страдания. Слава, Господи, честному воскресению Твоему, кресту Твоему и воскресению. Воскрес от гроба, вся совоскресил еси сущия во аде мертвыя и просветил еси, яко благоутробен, славящия Твое воскресение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Клас возрастившая животворный, неоранная ниво, подающаго мирови жизнь, Богородице, спасай поющия Тя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородицу Тя, Всечистая, просвещшиися вси проповедуем, Солнце бо правды родила еси, Приснодево. Пресвятая Богородице, спаси нас. Очищение даруй нашим неведением, яко безгрешен, и умири мир Твой, Боже, молитвами Рождшия Тя. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Умовредуете, глаголаху страдальцы, страстную тщету всуе простирающе, пребезбожнейшии. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Изощрены мечи, и звери, и огнь, и крест святым Христовы гонители простираху. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молим Тя, Пречистая, Бога безсеменно заченшую, присно молитися за рабы Твоя. Сидяй славе на престоле божества, образ и лице, Иисус пребожественный, нетленную длани спаси зовущие, слава Христе, силе Твоей. Просвети нас по велению Твоему, Господи, и мышцею Твоею высокою Твой мир подашь нам, человеку любче. Слава Господи, святому воскресению Твоему. Одеятися претерпел еси в багряницу прежде страсти Твоея, Спасе, поругаем, первозданного покрывая безобразное обнажение, и наг пригвоздился еси на кресте плотию, совлачая, Христе, ризу умерщвления. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. От персти смертныя Ты падшее мое паки наздал еси существо, воскрес, и нестареющееся, Христе, устроил еси, явив паки якоже царский образ, нетления жизнь блистающ. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. Настави нас силою креста Твоего, Христе, темже бо Тебе припадаем, мир подаждь нам, Человеколюбче. Слава, Господи, кресту Твоему честному и воскресению. Окорми живот наш, яко Преблагий, поющих Твое восстание, и мир подаждь нам, Человеколюбче. Пресвятая Богородице, спаси нас. Утоли нестерпимую бурю страстей моих, яже Бога рождшая, Окормителя и Господа. Пресвятая Богородице, спаси нас. Служат Рождеству Твоему, Пречистая Богородице, ангельстии чинове и человеков собрание. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марие Богородице безневестная, упования врагов осуети и поющия Тя возвесели. Святые мученицы, молите Бога о нас. Неистовством пребезумным гонителей страдальцы под воздухом на студени обноществовати осудившеся, воспеваху пение Богу благодарственное. Святые мученицы, молите Бога о нас. Радующеся 40 Христови мученицы, болезненный претерпевше лед, во езере стояще, надеждою божественных венцев укрепляеми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Тебе, рождшей Христа, всех Зиждителя, зовем: радуйся, Чистая, и радуйся, воссиявшая свет нам, радуйся, вместившая Бога невместимого. Ужасошася всяческая о божественней славе Твоей, Ты воистину низковрачная Дева, и имела еси в утробе над всеми Бога, и родила еси безлетного Сына, всем воспевающим Тя мир подавающая. Очисти мя, Спасе, муму беззакония моя, и злобен и зол возведи, молюся, Тебе возопи, И услыши мя, Боже спасения моего. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Древом крепко низложи мя началозлобный, Ты же, Христе, вознесся на кресте, крепчае низложил еси, посрамил сего, падшего же воскресил еси. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Ты ущедрил еси Сиона, воссиявый от гроба, нового вместо ветхого совершив, яко благоутробен, Божественною Твоею кровью, и ныне царствуеши в нем во веки, Христе. Слава, Господи, честному кресту Твоему и воскресению. Длани на кресте распростерл еси, исцеляя неудержно простертую во Едеме руку первозданного, и Твоею волею желчи вкусив, и спасл еси, Христе, яко силен, славящия Твоя страдания. Слава, Господи, честному кресту Твоему и воскресению. Смерти Избавитель вкуси, древнего осуждения яко да и тления царство разрушит, и во адская сшед, воскресе Христос и спасе, яко силен, поющия Его воскресение. Пресвятая Богородице, спаси нас. Храм Тя Божий, и ковчег, и чертог одушевленный, и дверь небесную, Богородице, вернии возвещаем. Пресвятая Богородице, спаси нас. Требищ разрушитель, яко Бог, бывшее Рождество Твое, Марие Богоневесто, поклоняемо есть со Отцем и Духом. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слово Божие Тебе земным, Богородице, показа небесную лествицу, Тобою бо к нам сниде. Святые мученики Севастийские, молите Бога о нас. Радостне началозлобный восхити, яко от 12 Иуду окаянного, и от Едема человека, от 40 отпадшего. Святые мученики Севастийские, молите Бога о нас. Бесстуден сый, всуе шатается, якоже бо разбойником и Матфием первее, тако и ныне мучитель стрегущего званием осудися. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Неискусомужно, Дево, родила еси и вечнуеши Дева, являющи истинного Божества Сына и Бога Твоего образы. Божественное сие, всечестное, совершающее празднество, мудрее Богоматери, прилите руками восплещем, от нея родившегося Бога славим. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ты бо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскрес из гроба, умерший, воздвигся, Адама воскресил еси, и велико Твое воскресение, и висте концы торжествуют, яже святы восстанием Твоим, много милостивее. Адова царствия пленивый и мертвыя воскресивый, Долготерпеливе, жены мироносицы сретил еси, вместо печали радость принесый, и апостолом Твоим возвестил еси победительная, Спасе мой, знамения, Живодателю, и тварь просвещаеши, Человеколюбче. Сего ради и мир срадуется еже из мертвых востанию Твоему, Многомилостиве. От идеи дошедшего Троссе, Вавилоне иногда, веры троической пламень печной попраше поющее, Отце Боже, благословен еси. Слава Господу Святому Воскресению Твоему. Славное истощание, Божественное богатство Твоея нищеты, Христе, удивляет ангелы, на Кресте зрящия Тя пригвождаема, за еже спасти верою зовущия: благословен еси, Боже отец наших. Слава Господу Святому Воскресению Твоему. Божественным Твоим сошествием света исполнил еси преисподняя, тьма прогнана бысть прежде гонящая. Отнюдуже воскресоша иже от века юзницы, зовуще: благословен Бог отец наших. Слава, Господи, Кресту Твоему Честному и Воскресению. Спасение соделал еси посреде вселенныя, пророчески, Боже: на древо вознесен быв, вся призвал еси верою зовущия: отец наших Боже, благословен еси. Слава Господу Христу Твоему, честному и воскресению. Воскрес от гроба, якоже от сна, Щедре, и всех избавил еси от тли, тварь же уверяется апостолы, проповедающими востание: отцев Боже, благословен еси. Пресвятая Богородица, спаси нас. От девственных ложесн воплощся, явился еси на спасение наше. Темже Твою Матерь ведяще Богородицу, православно зовем: отцев Боже, благословен еси. Пресвятая Богородица, спаси нас. Жезл прорастила еси, Дево, от корене Иессеева, Всеблаженная, плод цветоносящи спасительный верою Сыну Твоему зовущим: отцев Боже, благословен еси. Пресвятая Богородица, спаси нас. Премудрости исполни всех и силы Божественныя, Ипостасная Премудросте Вышняго, Богородицею, верою Тебе поющих: отцев наших Боже, благословен еси. Святые мученицы, Севастисия, молите Бога о нас. Ужасеся, зря венцы, страж четыредесяти, и, отринув любожизненное, вперися рачением явленныя Твоея славы, с мученики пояше: благословен еси, Боже отец наших. Святые мученицы, Севастисия, молите Бога о нас. Яко зело светла, благолепна же, Христе, Креста Твоего сила, противными венцы плетущи четыредесяти мучеником: воду бо и огнь прошедше, в нетлении зовут: благословен еси, Боже отец наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя купину Моисей в горе Синайстей огнепалимую, Чистая, предзряше, понесшую неопально нестерпимую зарю неизреченнаго существа, соединяющагося дебельству плоти, единыя в них святых Ипостасей. Не послужишь о дворе Бога мудрее, паче создавшего, огненное пришедшее музыки поправшее, радовался поющее, препятый Отце Господь Его благословен еси. Сед мирицею песькодейский мучитель, благочестивый стороже, силою же лучше спасения сия видев, Творцу Избавителю вопияше, отродце благословите священнице воспойте, люди превозносите во вся веки. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Иисусова Божества пребожественная сила в нас благолепно возсияла есть: плотию бо вкуш за всех смерть крестную, разруши адову крепость. Егоже непрестанно, дети, благословите, священницы, воспойте, людие, превозносите во вся веки. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Распныйся воста, великовыйный паде, падый и сокрушенный исправися, тля отвержена бысть, и нетление процвете, жизнию бо мертвенное пожерто бысть. Дети, благословите, священницы, воспойте, людие, превозносите во вся веки. Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе. Трисветлое Божество, едину сияющее зарю от единаго триипостаснаго естества, Родителя безначальна, единоестественно же Слово Отцу, и соцарствующаго единосущнаго Духа, дети, благословите, священницы, воспойте, людие, превозносите во вся веки. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. На древе руце мне простершаго обнаженному, призывающа мя Своею благообразною согрети наготою, благословите, вся дела Господня, и превозносите Его во веки. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. Из преисподняго ада вознесша мя падшаго и высокопрестольною славою Родителя почетшаго, благословите, вся дела Господня, Господа и превозносите Его во веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Сопротивных разжженныя и пламеновидныя на нас угаси стрелы, яко да поем Тя во вся веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Преестественне Содетеля и Спаса Бога Слова родила еси, Дево, темже Тя поем и превозносим во вся веки. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Неистовно страдальцем пусти враг всякое здание, всеми постыдеся, 40 бо непрестанно поют Господа и превозносят во вся веки. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. Крепостию смысла, егоже роди, на рамена вземши христолюбивая мати, благочестия плод приносит с мученики мученика, священнодейству Авраамову подобящися. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа, Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже в недрех Отчих, нераздельно же Сына седящаго, в вещественнем чреве Твоем всельшася, Чистая, поем, Дево Богоневесто, и превозносим во вся веки. Благослови, покоряемся, Господи, поющий, превозносящий во вся веки. Отроки благочестивый, яхвищи, Рождество Богородице спасое, тогда образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю воздвигает петь Тебе, Господи, пойте дела и превозносите Его во вся веки. Богородицу и Матерь Света в песнех возвеличим. Величи душа моя Господа, и возрадуйся дух мой о Боге Спасе моем, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Богу слава рочую, сущую Богородицу Тебя величаем. Яко презрена смирение рабы своя, всего отныне ублажат нас и ради честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Богу слава рочую, сущую Богородицу Тебя величаем. Яко сотворение величие сильное и святое имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Богу слава рочую, сущую Богородицу Тебя величаем. Яко сотвори державу мышцею своею, расточи гордые мысли сердца их, честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без исцеления Богу слава рочую, сущую Богородицу Тебя величаем. Медь же сильная со престола и вознеси смиренную, алчущую исполни благ и молотящуюся вкусичи, честнейшую херувим И славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Восприять Израилева отрока своего помянуть и милости, яко желал волокотцем нашим, Аврааму и семени его даже до века, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без исцеления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Ужасися всем небо, и земля, не вешайся концы, яко объявися человеком плотски, и чрево Твое из пространнейшее небес, тем Тебя, Богородицу, ангелов и человек чиноначале величают. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Божественным и безначальным естеством прост Сый, сложился еси приятием плоти, в Тебе Самом сию составив, Слове Божий, и пострадав яко человек, пребыл еси кроме страстей яко Бог. Темже Тя во двою существу нераздельно и неслиянно величаем. Слава, Господи, честному воскресению Твоему. Отца по существу Божественному, якоже естеством быв Человек, рекл еси Бога, Вышний, рабом снисходя, воскрес от гроба, благодатию Отца земнородным положь, Иже по естеству Бога же и Владыку, с Нимже Тя вси величаем. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. Божия Тя естеством убо Сына, зачатаго во утробе свемы Богоматере и бывшаго нас ради Человека, и зряще Тя на Кресте естеством убо страждуща человеческим, безстрастна же яко Бога пребывающа, величаем. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. Разрушися тьма дряхлая, от ада бо возсия Солнце правды Христос, земли просвещая вся концы, сияя Божества светом, Небесный Человек, Бог земный, Егоже во двою естеству величаем. Слава, Господи, честному Кресту Твоему и воскресению. Напрязи, и успевай, и царствуй, Сыне Богоматере, исмаильския люди покоряя, борющия Тя, яко оружие непобедимое приходящим к Тебе с копием Крест даруя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Радости и веселия исполнь есть память Твоя, приступающим исцеления точащи и благочестно Богородицу Тя возвещающим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Псалмы Тя воспеваем, Благодатная, и немолчно, еже радуйся, приносим: Ты бо источила еси всем радость. Святии мученицы Севастийстии, молите Бога о нас. За Христа обнажившеся и камением биени бывше, воздушную претерпесте зимность, водный лед и сокрушение удес, и огнем опальшеся, в речней сияете быстрине издалеча, якоже светила, мученицы 40. Святые мученики Севастийстии, молите Бога о нас. Жезл силы Божественныя крест стяжавше, вопияху Христу страдальцы 40: Владыко, всесильный победителю, рукою Твоею да венчаемся, да вси Тя песньми непрестанно величаем. Святые мученики Севастийстии, молите Бога о нас. Яко болезнен убо лед, якоже зело безмерна лютость, юже претерпесте мраза, но сладок рай: Авраамова бо недра патриарха греют вас в селениих вечных, мученицы 40. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Невесто Мати Дево, ангельское множество Твоего молят Сына, приими моление наше, едина надеждо верных, и мир миру, и нам спасение, Тебе любящим, даруя. Всяк земнородный да взыграется, Духом просвещаем, да торжествует безплотных умов естество, почитающее священное торжество Богоматере, и да вопиет: «Радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево». Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесныя, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Яко свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Над всеми людьми Бог наш. Свят Господь Бог наш. Два ангела видевши внутрь гроба, Мария удивляшеся, и Христа не знающи, яко вертоградаря вопрошаше: «Господи, где положил еси тело Иисуса моего?» Званием же Того познавши быти Самого Спаса, слышаше: «Не прикасайся Мне, к Отцу исхожду, рцы братии Моей». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От Троицы еси, Отроковице, Единого неизреченно, во двою естеству суща, сугуба действом и Единого ипостасию, Того моли присно о иже верою покланяющихся, от всякого навета вражия избавитися, яко вси к Тебе ныне прибегаем, Владычице Богородице. Как оно начинается? Всякое дыхание. Всякое дыхание да хвалит Господа, хвалите Господа с небес, хвалите Его вышних, Тебе подобает петь Богу. Хвалите Его, все ангелы Его, хвалите Его, все силы Его, Тебе подобает петь Богу. Сотворити в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Господи, аще и судилищу предстал еси, от Пилата судимый, но не отступил еси от престола, со Отцем седя, и воскрес из мертвых, мир свободил еси от работы чуждаго, яко щедр и Человеколюбец. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Господи, оружие на диавола Крест Твой дал еси нам, трепещет бо и трясется, не терпя взирати на силу Твою, яко мертвыя возставляет и смерть упраздни. Сего ради покланяемся погребению Твоему и востанию. Хвалите Его в силах Его, хвалите Его по множеству величества Его. Господи, аще яко мертва во гробе иудеи положиша, но яко Царя спяща воини Тя стрежаху, и яко живота сокровище печатию печаташа, но воскресл еси и подал еси нетление душам нашим. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Ангел Твой, Господи, воскресение проповедавый, стражи убо устраши, женам же возгласи, глаголя: что ищете живаго с мертвыми? Воскресе, Бог сый, и вселенней жизнь дарова. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Приидите, мученический, братие, с похвалами воспоим полк, мразом и огнем опальшийся и прелести зиму разжженною ревностию попаливший, воинство доблественнейшее, священнейший собор, защищение же неразрушимо и непобедимо, веры забрала и хранители, мученик 40 лик божественный, Церкве ходатаи, сильне молящия Христа низпослати душам нашим мир и велию милость. Хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Радуйся, соборе крепкий и терпеливый, победительное ополчение, столпи благочестия, воини Христовы, твердии оружницы непобедимии, умом пресильнии, душею мужественнейшии, воистинну божественнии, Богу вожделенный лик святый, богоизбранный сонм, мученицы 40, иже равни страданием, равни и нравом, и равны и венцы приемше, Христа молите даровати душам нашим мир и велию милость. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Радуйся, победоносное множество, иже на бранех добле мужествовавше, звезды, прошедшия сквозе огнь и студень, и водный лед разсыпавше, землю онебесивше и вся просветивше, в недрех Авраамовых ныне греемии и со ангельскими ликующе воинствы, мученицы 40, цвети, дыхающии благовоние сущо духовнаго раздаяния, Христа молите душам нашим даровати велию милость. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим, повем вся чудеса Твоя. Приидите, мученический, братие, с похвалами воспоим полк, мразом и огнем опальшийся и прелести зиму разжженною ревностию попаливший, воинство доблественнейшее, священнейший собор, защищение же неразрушимо и непобедимо, веры забрала и хранители, мученик 40 лик божественный, Церкве ходатаи, сильне молящия Христа низпослати душам нашим мир и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Приидите, делаим в тайном винограде, плоды покаяния в нем творяще, не в брашнах и питиях труждающеся, но в молитвах и постех добродетели исправляюще. Сими угождаемый Господь дела динарь подает, имже души избавляет долга греховнаго, Един многомилостив. Присно и во веки веков. Аминь. Преблагословенна еси, Богородице Дево, Воплощшим бо ся из Тебе ад пленися, Адам возглас потребися, Ева, освободися от ветви сей, мы оживем, Те воспевающего пием. Благословен Христос, Бог благолепивый, тако слава Тебе. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Вышнему, и на земле мир, человеке благоволение. славим Тебя, кланяемся, славословим Тебя, благодарим Тебя, великие ради славы Твоей. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святой Душе, Господи, Боже, Отче, Боже, Сыне, Отец, земле реки мира, помилуй нас, земле реки мира, прими молитву нашу, сидящий одесную Отца, помилуй нас, яко Ты еси Единый Свят, Ты еси Единый Господь Иисус Христос, во славу Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тебя и восхвалю имя Твое во веки век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранить Тебя нам. Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвалю, и прославлю имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, и всякого уповаем на Тебя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище белесинам род и род. Азри, Господи, помилуй, исцели душу мою, яко согрешил Тебе. Господи, Тебе прибегу, научи мя творить волю Твою, яко Ты есть Бог мой, яко у Тебя источник живота, во свете Твоем узрим свет, пробави милость Твою ведущим Тебя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Воскрес из гроба Его, расстерзавшись ада, разрушившись осуждение смерти, Господи, вся от сетей врага избавивший, явивший себя апостолом Твоим, послал еси сие на проповедь, и Тебе мир Твой подал из вселенной, и Тебе немного милостивее. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, и о всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего, и о всех преждепочивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, о Господи, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним утреннюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенна, свята, мирна, безгрешна у Господа просим. Господи, помилуй. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощения, оставления грехов, прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, и добраго ответа на Страшнем Судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог милости, щедрот и человеколюбия еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И Духу Твоему. Главы наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Твое бо есть, еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Сый благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святую православную веру православных христиан во век веков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных всехвальных апостолов, святых 40 мучеников Севастийских, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Глаголы моя внуши, Господи, разумей звание мое. Вонми гласу моления моего, Царю мой и Боже мой, яко к Тебе молюся, Господи. Заутра услыши глас мой, предстану Ти, и услыши мя, яко Бог не хотяй смерти Ты еси, не преселится в Тебе лукавное, и пребудут беззаконницы пред очима Твоима. Возненавидел еси вся делающия беззаконие, погубиши вся глаголющия лжу, мужа кровей и льстива гнушается Господь. Аз же множеством милости Твоея вниду в дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоему в страсе Твоем. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим, правду Твою, яко несть во устех их истины, сердце их суетно, гроб отверст гортань их, языки своими льщаху. Суди им, Боже, отпадут от мыслей своих, по множеству нечестия изрини я, яко преогорчиша Тя, Господи. И возвеселятся вси уповающии на Тя, во век возрадуются, вселишися в них, и похвалятся любящии. Яко Ты благословиши праведника, Господи, яко оружием благоволения венчал еси нас. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Прежде даже горам не быти и создатися вселенней, иже от века до века Ты еси. Не отврати человека во смирение, и рекл еси: обратитеся, сынове человечестии. Яко тысяча лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, иже мимоиде, и стража ночная. Уничижения их лета будут. Утро яко трава мимоидет, яко процветет и прейдет, на вечер отпадет, ожестеет и изсхнет. Яко исчезохом гневом Твоим, да яростию Твоею смутихомся. Положил еси беззакония наша пред Тобою, век наш в просвещение лица Твоего. Яко вси дние наши оскудеша, гневом Твоим исчезохом. Лета наша яко паучина поучахуся, дние лет наших, в нихже 70 лет, аще и в силах, 80 лет, и множае их труд и болезнь, яко прииде Господь, кротость на ны, и накажемся. Кто весть державу гнева Твоего, и от страха Твоего ярость Твою исчести? Десницу Твою тако скажи ми, и окованныя сердцем в мудрости. Обратися, Господи, доколе? И умолен буди на рабы Твоя. Исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, и возрадовахомся, восхвалимся во дни наша, возвеселихомся во вся дни, в няже смирил ны еси, лета наша видехом злая. И не презри на рабы Твоя, и на дела Твоя, и настави сыны Твоя. И буди светлость Господа Бога на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Милость и суд воспою Тебе, Господи. И пою, разумею в пути непорочне, когда приидеши ко мне? И прехождах в незлобии сердца моего посреде дому моего. Не предлагах пред очима моима вещь законопреступную, творящия преступление возненавидех. Не прильпе мне сердце строптиво, уклоняющагося от мене лукаваго не познах. Оклеветающаго тай искренняго своего, сего изгонях, гордым оком и несытным сердцем, с сим не ядях. Очи мои на верныя земли, посаждати я со мною, ходяй по пути непорочну, сей ми служаше. Не живяше посреде дому Твоего творяй гордыню, глаголяй неправедная не исправляше пред очима моима. Во утрия избивах вся грешныя земли, еже потребити от града Господня вся делающия беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. С высоты с небес шел еси, Благоутробне, погребение приял еси тридневное, да нас свободиши страстей, Животе и Воскресение наше, Господи, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что Тя наречем, о Благодатная? Небо, яко возсияла еси Солнце правды, рай, яко прозябла еси цвет нетления, Деву, яко пребывала еси нетленна, чистую Матерь, яко имела еси на святых объятиях Сына Твоего, Того моли спастися душам нашим. Стопы моя направи по словеси Твоему, и да обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческия, и сохраню заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, научи мя оправданием Твоим. Исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да воспою славу Твою, весь день великолепие Твое. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, еси на небесех, да святится имя Твое, приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и земли. Хлеб насущный даждь нам днесь, и остави долги наша, яко мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси.